མ་ཎི་དུང་ཕྱུར་ཐེངས་18་པ་དེ་ནི་ང་དང་ཚད་ལྡན་བཞེངས་འདུག་སྟེ་ལེ། དག་ས་ཡི་ག་གྲངས་ཀ་ཁྱོང་ཟེར་ཁོང་ཡིན་དེ་ནི་ཚོགས་པའི་བཀའ་པོད་ལུགས་ནི་111338400་ལེ། འོ་ད་དེ་དེ་རིང་སྔ་མོ་ཚོགས་པ་དེ་ནི་བཞེངས་འདུག་སྟེ་ནོག། ད་དག་ས་ང་དང་ཁ་སྐོང་ས་ར་ཟེར་རེ་ཅིག་དང་ཡིན་ནོག། སྐྱོད་པ་སང་དེ་ནི་ཉེ་ཆ་ཚང་མ་དེ་ནི་ལེན་པ་མ་ནི་ཞག་ཉུང་ཉུང་ཞིག་ཡིན་ན་ལེ། དེ་ནི་མདང་གོ་མ་ནི་ས་མ་དེ་ཉེ་ཆ་མི་མང་ཉུང་ཉུང་མ་ནི་སྐྱོད་དེ་མི་འདུག། ད་ད་ལོ་ད་མ་མང་པོ་འགོར་རག་སོང་ཟེར་ཉེ་ཆ་ཚང་མ་སྟེར་ད་ཏིག་སོང་མ་ནི། དེ་ནི་མ་ཎི་ཚད་ལྡན་བཞེངས་གྲུབ་སྟོག། དེ་ནི་དེ་བས་དེ་ནི་ཉེ་ཆ་མི་མང་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་ཡུལ་སྐོར་སྟེང་ཚང་མ་ནི་སྐྱོད་མཁན་ཚང་མ་དང་ཡིན་ན་ཚོགས་པ་ཉེ་ཆ་མི་མང་ཚང་མ་ཡིན་ནི་ལ་ལ་ཁན་ཆོས་ལ་དམ་པའི་ཆོས་ཚུལ་འདི་ལ་འགྱུར་བ་འདི་ཚོ་ཚོ་ལ་ ཡིན་ན་བྱང་ནས་ཅི་ཞིག་ཡང་ང་ཡིན་ན་ཚང་མ་ལ་བསོད་ནམས་ཆེ་སྐལ་བ་བཟང་ཡོད་དེ། དེ་ནི་ད་དག་ས་ཡི་མཇུག་པོ་ལ་དེ་ནི་ད་ང་དང་རྒྱུའི་ས་ཡི་སྐྱོ་བསྟན་དེ་ལས་དེ་ནི་ད་ལྟ་ང་དང་དུས་ནས་ཡིན་ཞེས་འཇུག་པ་ཚང་མ་འདོད་སེམས་དང་མཐར་ཐུག་ཐོབ་པར་ཚེ་དཔག་མེད་པའི་གོ་འཕང་ཐོབ་ཅེས་ཀྱི་དེ་ནི་ང་དང་དབང་པོ་ཟབ་མོ་ཇི་སྙེད་བྱུང་ཡང་དང་དེ་ནི་དུས་སྐྱེ་ལ་ཟེར་ཏེ་དེ་ནི་ ཚེ་དབང་ས་ན་འདོད་ཅེས་ཟེར་ནོག། ཚེ་དབང་ད་དང་དུས་སྐྱེ་ན་ཟེར་ནོག། འབུལ་བའི་ཤིང་ནི་ལུས་དེ་ནི་ཚེ་དབང་ཁོ་ཚོས་ཟེར་ནོག། ད་དེ་ཚེ་དབང་ཕུལ་དགོས་ཤེས་སི་རྒྱུ་མཚན་དང་དེ་ནི་ང་དང་ཡིན། སྤྱིར་བཏང་ང་དང་འཇིག་རྟེན་ན་ཚེ་རིང་སྲོག་རིང་སང་ཁག་ཆེ་ཞིག་ང་ནི་མེད་པ་ནོག། ང་དང་ཚང་མས་མཁྱེན་བཞིན་པ་ཡིན་ནོག། དེ་ཁག་ཅན་ཙམ་ཡང་ཡིན་ག་ནོག། དེ་རིང་ཚེ་དབང་ཟེར་ར་ཞིག་ལ་ཡང་མ་ཉེས་ཀྱང་མང་པོ་ཞིག་སྐྱོད་དང་ལ་དང་ན་དེ་དང་དབང་ཀུན་ལ་དེ་ནི་བྱིན་རླབས་ཡོད་མཁན་ཙོགས་ཤིག། དེ་རིང་ཚེ་དབང་དབང་བྱིན་རླབས་ཆེ་རིག་ཡོད་མཁན་ཙོགས་ཤིག་ང་དང་ཡིན། དུས་རྒྱུན་ནང་དེ་ཙོགས་ང་དང་ཆགས་ནོག། ད་ཅི་ནང་མདོར་བསྡུས་ཏེ་ཁྱོང་ན་ང་དང་ཡིན་ཚེ་རིང་སྲོག་རིང་ཟེར་མཁན་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་མཁན་པོ་ང་དང་ཚང་མའི་ཐུགས་ལ་བབས་ནི་ཡིན་ནོག། ཚང་མས་མཁྱེན་ནི་འཇུག་ད་ཡིན་ནོག། ཡིན་ནའང་ཡིན་ནོག། དེ་བོ་ན་ནི་ང་དང་པཎྜི་ཏ་དེ་ནི་ངག་གི་དབང་ཕྱུག་གྲགས་པའི་ཞལ་ནས་གསུངས་ཏེ་ནོག། འཁོར་བ་སྲོག་ལས་གཅེས་པ་ནི། འགའ་ཡང་ཡོད་པར་མ་མཐོང་བས། དེ་བས་མྱུར་དུ་ཐབས་མང་པོས། འཆི་བ་བསླུ་བ་ཡང་དག་སྦྱོར། གསུངས་ཏེ་ལས་དེ་ནི་ང་དང་འཇིག་རྟེན་འཁོར་བའི་ནང་དེ་ནི་ཚེ་རིང་སྲོག་རིང་ཟེར་མཁན་པོ་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག། འོ་ད་ཚེ་རིང་སྲོག་རིང་ཡོང་ཚུལ་ཟེར་ཐབས་དེ་ནི་ང་དང་མ་མང་པོ་ཞིག་སངས་རྒྱས་བཀའ་དྲིན་ཅན་ནས་དེ་ནི་བསྟན་ན་མཛད་དེ་ཡོད་དེ་ནོག། འོ་ད་དེ་ཚང་མའི་ནང་ནས་དེ་ནི་ང་དང་མགྱོགས་དང་མྱུར་གྱི་སྒོ་ནས་ང་དང་ཚང་མས་ཉམས་ལེན་མཛད་དགོས་ཤེས་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག་གསུངས་ཟེར་དེ་ནང་བཞིན་ད་ང་དང་ཚེ་རིང་ཚེ་ཟེར་ཐབས་ལ་ར་ཅི་ད་ང་དང་རྒྱལ་སྲིད་ས་ལ་ཅི་ད་ཚེ་རིང་ཡིན་ཅེས་དེ་ནས་ཚོགས་ལ་རེ་དེ་ནི་ང་དང་ཞབས་བརྟན་ལ་སྐུ་མཁར་གསོལ་ཏེ་ང་དང་ཚེ་རིང་ཡིན་ཅེས་དེ་ནས་ཚོགས་ལ་རེ་ང་དང་གཙུག་ལག་ཁང་ཞིག་གསོལ་དགོས་ཏེ་མ་ཎི་མན་ཐང་ཞིག་གསོལ་དགོས་ཏེ་ཆུ་ལམ་ཐང་གསོལ་ཏེ་ད་དེ་ཚོ་གི་ཐོག་ནས་ དེ་ནི་སོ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 ་གང་ལ་གང་འཚམ་གྱི་སྒོ་ནས་ང་དང་ཚེ་རིང་ཚེ་ཟེར་ཐབས་དཔག་ཏུ་མེད་པ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་བོ་ང་དང་དཔལ་ཁྲི་དར་རྒུད་དང་དེ་ཚོ་བ་བསྟུན་ཏེ་དེ་ནི་ལོའི་ཁམས་ནང་དེ་བོ་ལ་བསྟུན་ཏེ་ལས་དེ་ནི་ཞབས་རིམ་སོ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 ་བྱས་ན་ཡང་ཕན་ཐོགས་ཆེ་ཆེ་ཡོང་ཚུལ་དེ་ཚོ་གང་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཚང་མའི་ནང་ནས་ལས་དེ་ནི་ང་དང་གཙོ་བོ་ང་དང་ཚེ་སྒྲུབ་ཞུ་ཅེས། ང་དང་ཚེ་དབང་ཞུ་ཅེས་དང་ཚེ་སྒྲུབ་སྒྲུབ་ཅེས་སོགས་ཚང་མའི་སང་ཁག་ཅན་ཡིན། མོ་རིན་ཅི་ད་ང་དང་ཐུགས་རྗེ་ཆེན་པོ་གསང་བ་འདུས་པའི་རྒྱུད་སྡེ་ན་གསུངས་ཏེ་ནོག། ལ་སོགས་རིམ་པ་བསྟན་པ་ནི། ཐོག་མར་རིག་འཛིན་ཚེ་ཉིད་སྒྲུབ་ཅེས་གསུངས་པས། སྤྱིར་ཡང་ཚེ་རིང་བའི་ཐབས་ལ་འབད་དགོས་མ་རེད། སྤྱིར་བཏང་ང་དང་ཚེ་རིང་བའི་ཐབས་ལ་འབད་དགོས་ཤེས་དུ་མ་ཁག་ཅན་ཡིན་ནོག། ལྷག་པར་དུ་དེ་དང་དེ་ནི་དུས་སུ་ཁོ་ན་ང་དང་40་ཁ་ར་30་ཟེར་མཁན་ནི་དུས་ལ་སླེབས་ཏེ་ནོག། དེ་སོང་པ་དང་ང་དང་ནི་བླ་མ་གོང་མ་ཚང་མའི་ལུང་བསྟན་ནི་ནང་ལས། 40་ཁ་ར་30་ཉིན་ང་བཅོམ་ལྡན་འོད་དཔག་བསམ་འཁྲུགས་ཞེས་གསུངས་ཏེ། དུས་སྙིགས་མ་ལྔའི་མཐའ་ལ་འདུག་པ། ལྷ་གཞན་གྱི་ཐུགས་རྗེ་ལྡོག། ཆོས་གཞན་གྱི་བྱིན་རླབས་ཡལ། མཁའ་འགྲོ་དང་ཆོས་སྐྱོང་རྣམས་རི་རབ་ལ་ཞལ་གཟིགས། བདུད་དང་ལྷ་ཆོས་ནམ་མཁའ་དང་མི་རྣམས་ཚེ་ཐུང་ནད་མང་། གློ་བུར་འཆི་བའི་དུས་འདིར། ཨོ་རྒྱན་གྱི་སློབ་དཔོན་ཆེན་པོ་ཉིད། ཐུགས་རྗེ་དང་བྱིན་རླབས་ཤུགས་ཆེ་བས་གསུངས་ཏེ། ད་དེ་རིང་ང་དང་དེ་ནས་ད་གསང་སྔགས་ཡོད་མཁན་ནང་བཞིན་མ་ཎི་དུང་ཕྱུར་ཚད་ལྡན་བཞེངས་གྲུབ་སྟེ། དེ་ཐ་དད་ལ་དེ་ནས་ཚེ་དབང་གོ། དེ་ནས་འབུལ་བའི་ཤིང་ནི་ཚེ་དབང་དུ་ཕུལ་ན་ཟེར་ཏེ་དང་ཞུས་པའི་དེ་ཞུས་མཁན་ནང་བཞིན་བདེན་པ་དེ་ནས་ཚེ་དབང་དེ་ནས་རྒྱས་པའི་ཚུལ་ལ་ལས་ད་ཚེ་དབང་གོ་ལ་ཅི་དང་ང་དང་རབ་འབྲིང་ཐ་གསུམ་མང་པོ་ཞིག་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ནང་ལས་ད་དེ་རིང་ཚེ་དབང་གོ་དེ་ནས་ཚེ་སྒྲུབ་ལྕགས་ཀྱི་རི་བོ་ཞུས་པ་ནི་སྒོ་ནས་ད་དེ་རིང་སྔ་མོ་དེ་ནས་དགེ་འདུན་ཀུན་ནས་ད་23་པ་ཚུལ་ཁྲིམས་ཚོགས་ལ་ད་སྔོན་དེ་ནས་ང་དང་མ་ཎི་ཆོ་ག་གོ་ཆུ་ཚོད་14་ཙམ་པ་ཐོན་ན་ད་ལས། དེ་རིང་ང་དང་ཆུ་ཚོད་12་ཙམ་ཞིག་ཚོགས་པ་བ་ནི་མ་ཐོན་ཏེ་ཅི་བའི་སྐོར་ཟེར་ན་ལས། དེ་རིང་སྔ་མོ་དེ་ནི་ང་དང་ཆུ་ཚོད་5་པའི་ཁ་ཡིན་ན་དེ་ནི་ཚེ་སྒྲུབ་པའི་དེ་ནི་ཆོ་ག་ཚོགས་མཛད་དེ་ནོག། ཚེ་སྒྲུབ་པའི་ཆོ་ག་དག་ས་དགེ་འདུན་ཚང་མས་དེ་ནི་ཚད་ལྡན་དེ་ནི་སྒྲུབ་པ་མཛད་དེ་དེ་ནི་ད་དེ་ཚེ་དབང་གོ་དེ་ནི་དག་ས་ཡིན་ཞག་ན་ངེད་ལ་ཕུལ་ཆེ་ཟེར་ནོག། དེ་ཕུལ་ཕུལ་ཀ་ནས་ཕན་ཡོན་གོ། ཚེ་དབང་འདི་ཐོབ་ན་ཚེ་དང་བསོད་ནམས་འབྱོར་བ་དྲུག་རྒྱས་ཤིང་ཚེ་ཟད་པ་དང་ཉམས་པ་ཡང་གསོ་ནུས་པ་སོགས། ད་ཚེ་ཟད་དེ་འདུག་ཟེར་མཁན་ཅིག་ཡིན་ནའང་གསོ་ཐུབ་པ་ནོག་མོ་ལ་ནོག། མཛེ་ལ་སོགས་པའི་རྣམ་སྨིན་གྱི་ལས་ཐམས་ཅད་སྲབ་ཅིང་བྱང་བ། གཅོང་དང་གཞང་འབྲུམ་དང་མིག་ནད་ལ་སོགས་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱང་གྲོལ་བར་འགྱུར་རོ། ཡང་ཟབ་དཀོན་མཆོག་སྤྱི་འདུས་ཀྱི་ཚེ་སྒྲུབ་ལྕགས་ཀྱི་རི་བོ་སོགས། ད་ཨི་ཁྲུས་སུ་ང་དང་ཁུར་ཏེ་ཁྱེར་ན་མིག་ག་ཟུག་མོ་ཡོད་མཁན་ཚང་མ་ཁྲུས་མིག་མ་བདེ་མཁན་ཚོགས་ཏེ་ནས་དཀར་པོ་དཀར་མོ་སྤྱན་དང་པོ་མེད་མཁན་དེ་འོང་ལ། ང་དང་ཨི་ཁྲུས་སུ་ཞུས་ཏེ་ཁྱེར་ཏེ་ང་དང་ཁྲུས་ལ་ཁྲུས་མཛད་ཅེས་དང་དེ་ནས་ཁྲུས་སུ་ང་དང་ལག་ཆུ་དེ་ཚོ་དེ་ནས་བ་ཅི་ནས་མང་རིག་བཅོས་ཏེ་དེ་ནས་ང་དང་བཟོ་སྐོར་ཁྲུས་ཅེས་ནང་དེ་ཟུག་མཛད་ན་ཡང་ཁོང་ཆུ་ཐིགས་པ་གཅིག་མ་ནེ་མ་ཆ་ནའང་དེ་ནེ་དེ་བོ་ཕན་ཡོན་ཆེན་མོ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ནེ་ཁྲུས་སི་ནང་ལོགས་ཡོང་བ་ང་དང་ཆུ་ལ་ཆོག་མ་ནོག། ངོ་ཙམ་ཞིག་ལ་ན་ལེ་ང་དང་ཡིན་ན་ཁྲུས་ཁུར་དེ་ཁྱེར་མཁན་བོ་དེ་ནེ་ཐིགས་པ་རེ་རེ་རེ་བཅོས་ཏེ་ང་དང་ཆུ་ཚང་ན་དེ་བོ་ནེ་ན་བླུགས་པ་མཛད་ན་དེ་ནེ་ཁྲུས་མང་པོ་འགྱུར་ར་ནོག། འོ་ད་ཡིན་ན་དེ་ནེ་ཁྲུས་ཁོ་རེ་ན་ཡང་ཆུ་བླུགས་བཏང་ན་དེ་ནེ་ཡང་ཉམས་ཆ་ནོག། ཡར་ཆ་ནོག་མ་ར་ནོག། འོ་ད་དེ་ནེ་ཡང་ཤེས་པའི་སྒོ་ནེ་དེ་ནེ་ང་དང་ཁྲུས་ཞུས་ཏེ་ཁྱེར་ཏེ་ལེ་དེ་ནེ་ཁྲུས་ན་མིག་ཁྲུ་ཅེས་ནང་དཀར་པོ་དཀར་མོ་ན་མིག་ཁྲུ་ཅེས་དེ་ཚོ་མཛད་ན་ཕན་ཡོན་ཆེན་མོ་ཡོད་ད་ཅེས་ཞུས་ན་ཡིན་ན་ནང་གསུངས་ཏེ་འདུག་པ་ལ་གཅོང་ནད་དང་གཞང་འབྲུམ་དང་མིག་ནད་ལ་སོགས་པ་ཐམས་ཅད་ཀྱང་གྲོལ་བར་འགྱུར་རོ། ཡང་ཟབ་དཀོན་མཆོག་སྤྱི་འདུས་ཀྱི་ཚེ་སྒྲུབ་ལྕགས་ཀྱི་རི་བོ་ཞེས་བྱ་བ། ཨོ་རྒྱན་གྱི་མཁན་པོ་པདྨ་འབྱུང་གནས་ཉིད། ཤར་ཕྱོགས་མ་ར་ཏི་ཀའི་བྲག་ཕུག་ཏུ། ད་ང་དང་ནེ་པཱལ་ལི་ན་སྔོན་མ་ཡང་མ་ར་ཏི་ཀ་མཇལ་ཆེས་མ་དག་སོ་ཡོད་ཀྱག་ལམ་མེད་པ་ལེ། དེ་ནེ་ཧེ་ལི་ཀོབ་ཊར་ལེན་ན་མ་ཡང་འབུམ་མང་པོ་དག་སེ་ཆ་འོ་ཟེར་ཀྱག། ད་དང་དེ་ནེ་ལམ་འདུག་སྟེ་མ་ལྷ་མོ་ཡོད་ནོག། མ་དང་ཚང་མ་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ནེ་ལ་ཚང་ལྷ་མོ་ཡོད་ནོག། དེ་ནེ་ས་མཚམས་ཚང་མ་མ་གུ་ཡངས་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་བས་ང་དང་དེ་ནེ་མ་ར་ཏི་ཀ་མཇལ་ལ་སྐྱོད་མཁན་ཡོད་ན་ཡིན་ཞང་མང་པོ་ཅིག་ཀ་ཉུང་སྟེ་ཡོད་འགྲོ། ནེ་པཱལ་མཇལ་ལ་སྐྱོད་ན་ཡིན་གཅིག་མིན་གཅིག་དེ་ནེ་མ་ར་ཏི་ཀ་སྐྱོད་ཅེས་དང་། དེ་ནེ་ཡང་ནེ་པཱལ་ནེ་ཀཏ་མན་ཌུ་ནེ་མ་ར་ཏི་ཀ་སྐྱོད་ད་ཟེར་ན་དེ་ལམ་བོ་ལ་ཡང་ལམ་སོ་སོ་ཞིག་ནེ་ཆ་ན་ལེ། དག་ས་ང་དང་དེ་ནེ་བར་ཆད་ལམ་སེལ་ན་གུ་རུ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་དེ་ནེ་རྫུ་འཕྲུལ་ལྟ་ན་མཛད་མཁན་ནི་གནས་མང་པོ་ཞིག་ཡང་དེ་ཞོར་ལ་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་དེ་ནོག། གུ་རུ་རིན་པོ་ཆེའི་ཞབས་རྗེས་ནང་དེ་ནེ་ང་དང་ཡབ་ཀྱག་ནག་པོ་དེ་ཚོ་དང་ལྡན་གྱི་དོན་ནི་བདུད་ཀྱི་ཁྱེར་ཟེར་མཁན། འོ་ད་དེ་བོ་ནེ་དེ་ནེ་རྫུ་འཕྲུལ་ལྟ་ན་མཛད་མཁན་དེ་བོ་དེ་རྒྱ་གར་ཚང་མ་དེ་ནེ་ཡང་དེ་ལམ་ལམ་མ་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་དེ་ནོག། དེ་ཚོ་ཟེར་ཏེ་ད་དོན་དུ་དེ་ནེ་མ་ར་ཏི་ཀའི་བྲག་ཕུག་གུ་དག་ས་ང་དང་ཚང་མ་མཇལ་རྒྱུ་ཡོད་ཀྱག་ནོག། དེ་ན་སོང་སྟེ་ང་དང་དེ་ནེ་ཚེ་སྒྲུབ་ཅེས་སི་བའི་གསོལ་བ་སྨོན་ལམ་བཏབ་ན་ཚེ་རིང་ཚེ་ལ་ཏན་ཏན་བྱིན་རླབས་འཇུག་པ་ནོག། ཅེས་ཞུས་ན་དེ་ནེ་གུ་རུ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུ་དེ་ནེ་འཆི་མེད་ཚེའི་རིག་འཛིན་བོ་དེ་ནེ་ད་བྲག་ཕུག་མ་ར་ཏི་ཀའི་བྲག་ཕུག་ཕེབས་ཏེ་དེ་ནེ་མགོན་པོ་ཚེ་དཔག་མེད་སྒྲུབ་པ་མཛད་པ་སོང་། མགོན་པོ་ཚེ་དཔག་མེད་མངོན་སུམ་མ་དེ་ནེ་ཞལ་གཟིགས་ཏེ་ལེ་དེ་ནེ་མགོན་པོ་ཚེ་དཔག་མེད་དེ་དེ་ནེ་གུ་རུ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའ་ཚེ་སྒྲུབ་དེ་ནེ་ 500 དང་བརྒྱ་རྩ། 500 600 ཙམ་ཞིག་བྱུང་ཁ་ལོ་ད་དོན་དག་དེ་ནེ་ད་ནོ་དེའི་ནང་ནེ་ལེ་དེ་ནེ་ད་ཡང་ཟབ་དཀོན་མཆོག་སྤྱི་འདུས་ཀྱི་ཚེ་སྒྲུབ་པོ་ཚེ་སྒྲུབ་ཀུན་གྱི་ཡང་སྙིང་། མར་གྱི་ནང་ནེ་ཡང་སྙིང་ལྟ་བུ་ཡང་ཞུན་ལྟ་བུ། གསེར་གྱི་ནང་ནེ་གསེར་ཞུན་ལྟ་བུ་ཡིན་གསུངས་ཏེ་དེ་ནེ་མ་ཕན་ཡོན་ཆེན་མོ་གསུངས་ཏེ་དེ་ནོ་ད་དེ་ཚེ་སྒྲུབ་པོ་དེ་ནེ་ཧོལ་ཆེ་ད་དེ་ནེ་ཁོང་རང་ཕན་ཡོན་བྱུང་ནེ་གསུངས་ཏེ་དེ་ཀ་ཨེ་མ་ཧོ། དེ་ལྟར་སྒྲུབ་པའི་ཕན་ཡོན་ནི། རྐྱེན་ངན་བར་ཆད་ཐམས་ཅད་ཟློག། དུས་ཟད་པ་ཡི་མི་ཡིན་ཀྱང་། ཚངས་པའི་ཚེ་དང་ལྡན་པར་འགྱུར། ལས་འཕྲོ་འདས་རྣམས་ཉེར་འབྲེལ་ཚེ། རྡོ་རྗེ་གཡུང་དྲུང་ལྟ་བུ་ཡི། ཚེ་ཡི་རིག་འཛིན་ཨེ་མ་ཧོ་གསུངས་ཏེ་ལེ། འོ་ད་དེ་ལྟ་བུའི་དེ་ནེ་ཕན་ཡོན་ཆེན་པོ་དང་ལྡན་པ་དེ་ཉིད་ཀྱི་དེ་ནེ་བདག་བསམ་ལ་ཡོད་མཁན་ནང་བཞིན། མི་དང་ནི་འཇིགས་པ་ཡོད་པ་དེ་ནི་བདག་མདུན་མཉམ་སྒྲུབ་ན་མཉམ་པོ་ནི་སྒྲུབ་སྟེ།